السلام علیکم چاچا جی۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے تہاݙا سئیں؟ اللہ دی رحمت۔ کیا ناں ہے تہاݙا؟ ناں میݙے حاجی جندا۔ کون ہوندے وے تساں؟ اساں کھوکھر۔ اچھا۔ اچھا، اے ݙساؤ، تہاݙی عمر کتنی ہے ماشاءاللہ؟ عمر، میں اݨ پڑھ جیا بندہ۔ ہاں۔ جس ویلے مارکا ہے کراڑ ٹرے نا، غدر پئے۔ غدر پئے، اس ویلے میں چنڳا بھلا ڳبھراٹا ہم۔ اچھا۔ 15، 16 سال دا۔ 15، 16 سال دے ہاوے؟ 15 سال۔ اچھا۔ ہاں۔ نہیں تے تساں ول کتھاں راہندے ہاوے؟ اساں اتھاں ہی راہندے ہاسے سئیں۔ اے گوند کھوہ تے؟ گوند کھوہ تے۔ اچھا۔ نویں کوٹ ساݙا گھر۔ اچھا۔ فتح پور ساݙا گھر۔ اچھا۔ تے اتھاں پٹی بلندے ساݙا گھر۔ اساں مطلب تورے ٹردے ہاسے۔ واہ واہ۔ ہاں۔ نہیں تے جیلے تہاکوں پتہ لڳے بھئی غدر پوندا پئے۔ جی ہاں۔ ول تساں کو اڳوں پچھوں تھیوہے؟ نہ، ساݙا ماجی سوہݨ، ساݙے ہن کراڑ جیڑھے ساݙے کول ہن نا، ہاں۔ او ساݙے دوست ہن۔ اچھا۔ اساں انہاں نال زیادتی نہ خدا کرائی ہے تے نہ کیتی۔ نہیں تے جیڑھے ویلے اتھاں ہن تے گوند تے کھوہ ہن؟ گوند تے ہائی، مطلب، سندوکا، لوچا، مطلب اے، لدا رام، ہاں۔ گوپا رام، اچھا۔ اے ہن پٹی۔ اچھا۔ اتھاں نرمل، دھنو، ہاں۔ لیکھو، اچھا۔ او ساݙے کول ہن اتھاں۔ اتھاں ہی گوند تے؟ گوند تے۔ انہاں دی اتھاں دکاناں ہن؟ اتھاں دکان ہائی، گھر نویں کوٹ ہا۔ گھر نویں کوٹ ہن؟ گھر نویں کوٹ۔ اتھاں کس دی دکان ہن؟ کریانہ۔ اچھا۔ ہاں۔ یعنی تہاݙے نال چنڳے ورتدے ہن؟ بالکل، بالکل، ساݙی تے انہاں دی، بالکل، اللہ تعالیٰ ہر کہیں کوں حق سمجھائے، ساݙا تے انہاں دی سنگتاں ہن ݙاڈھیاں چنڳیاں۔ اچھا۔ ہاں۔ یاری باشی ہئی؟ یاری باشی۔ اچھا۔ تے جیڑھے ویلے اے غدر پئے، ہاں۔ تے ولا تساں ڳیو ہو انہاں کوں ملݨ شلݨ یا؟ او عرض ہے سئیں، جیلے بھڳ رلی ہے نا، ہاں۔ او شودے سانوں آپ توں آپ آہدے ہن بھئی خیر ہووے تے خیر ہووے، او اپݨی جاہ ڳئے، اساں اپݨی جاہ ڳئے۔ ہائے ہائے۔ ہاں۔ اچھا۔ ہاں۔ ولا تساں کو ملݨ ڳیوہے؟ ہاں، ملدے بالکل، او جو ساݙے جو گوانڈھی ہن یار، ہک ٻئے نال کوئی جھیڑا تاں ہئی کوئی نہ۔ ملدے۔ نہیں، تاں جیلے نویں کوٹ تہاکوں پتہ لڳے، تساں ویلے اتھوں بھڄو کوٹ ہے۔ ساݙے کول ایتھائیں ہن، جیڑھے نویں کوٹ ہی مساں ڳئے ہن۔ ہاں۔ جس ویلے ٹردے پئے ہن، اس ویلے خدا دے اڳوں مجال ہے۔ ہاں۔ جو انہاں شوداں دے جو سب کجھ سٹ کے ویندے پئے ہن، ہائے ہائے۔ اس ویلے روح مطلب چنڳا نہ لڳدا بھئی اساں آکھوں ہو انہاں دے متھے لڳوں، ٹھیک ہے، گھر ونڄ۔ اچھا، تساں اتھوں بھڄ پئے ہو، چھوا جی۔ چھٹی کر۔ جی ہاں۔ اتھاں پہنچ ڳئے ہو؟ جی۔ نہیں، اتھاں وت اے مسلمان آہدن کجھ چیزاں انہاں کول مُل گھدیاں ہن؟ اے چرخے وغیرہ ہاں۔ یا کہیں چکیاں مکیاں، ہاں۔ باقی جیڑھے ساݙے سامݨے خدا کہیں کوں لٹ لٹا ݙکھائی نہیں اساں۔ اے تساں کہیں تے نہ، کہیں نہ، نہیں نہ، نہ، سانوں، اچھا، کوئی مُل شُل گھدو نے، چکیاں تے چکیاں، چرخے، ایہو جیاں چیزاں جیڑھیاں ہن، کہیں انہاں شوداں توں فارغ ہن جو سٹی جو ویندے ہن۔ جی، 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 ہاں، جی، جی۔ ساݙے لوکاں مُل نال، جیڑھے ہولے لوک ہن انہاں مُل نال گھدیاں، جیڑھے ٻاہرے ہن خدا ڄاݨے انہاں چائیاں، ٹھیک۔ کھادیاں، خدا ڄاݨدا۔ اچھا۔ اتھاں ہݨ کہیں دا ناں شاں یاد ہووے نویں کوٹ آلیاں دا؟ نویں کوٹ آلا نرمل، دھنو، ہاں۔ تے لیکھو، اچھا۔ او نویں کوٹ دے ہن نا سائیں۔ اچھا۔ ہاں۔ اتھاں انہاں دا کا دکاناں ہن؟ اتھاں ہی دکاناں ہن، انہاں دھرمسال دے نال گھر ہا۔ اچھا۔ ہاں۔ انہاں نال تہاݙی یاری باشی ہے؟ ہاں، یاری باشی۔ چوکھی آبادی ہے اتھاں کراڑاں دی؟ نواں کوٹ یکا ہا ہی کراڑاں دا۔ اچھا۔ باقی مگسی ہن، بھئی کی شے ہے، مگسی شہر اچ تاں ہن کے نا۔ اچھا۔ عام کراڑ ہن، کلواڑ مارکا ٻئے ہن۔ اچھا۔ بھورا خان، بھورا خان اس ویلے کراڑاں دے رلے، بھورا خان ہئی، مطلب کلواڑ۔ اچھا۔ ہاں۔ یعنی تساں کوئی گسنی، کوئی کشتی، انہاں نال کھیݙدے ہاوے کوئی کھیݙ شیݙ؟ اساں، فتح پور دا ہئی آسا کراڑ سائیں۔ اچھا۔ او وݙو جوان ہا۔ اچھا۔ کھنڈاں آلے کھوہ تے رہندا، گسنی دا پیندا ݙاڈھی۔ اچھا۔ او ساݙے کول عالم شیر آ نے خود دور دا پیو۔ اچھا۔ اس آکھا میں نال زور ݙکھا، اس آکھا او جٹی دا۔ ہاں۔ توں میݙا جوڑ ہی نہیں۔ اچھا۔ گسنی دا پونے کراڑ ویہہ تے آ۔ اچھا۔ ہاں۔ کراڑ ݙاڈھو جوان ہا۔ صحیح ہے۔ ہاں۔ تے اے جیڑھے اتھوں والے کراڑ ہن، ہاں۔ اے وی کوئی گسنی، کوݙی، کوئی؟ نہ، اے جیڑھے نا، اے اپݨی تجارتی ہن۔ تجارتی ہن۔ ہاں۔ کاروبار کس دے کریندے ہن؟ کاروبار ایہو سودا پتا، مطلب اے اپݨی دکانداری، اچھا۔ اس ویلے ڄٹاں کول ہٹیاں مٹیاں دکانداری کہیں کول کائے نہ ہئی۔ بھیݙاں آلی اُن دا۔ بھیݙاں دی اُن گھنݨی۔ اچھا۔ یا مطلب جیڑھی جنس گھنݨی، انہاں کراڑ گھندے ہن، ٻیا کوئی نہ گھندا۔ اچھا۔ اُن ڈھیر گھندے ہن۔ اُن ڈھیر گھندے ہن۔ اچھا، اتھاں انہاں دا عبادت خانہ ہی ہئی کوئی؟ کوئی اُݙے ہانے تھانے اتھاں نہ۔ نویں کوٹ ہئی؟ نویں کوٹ ہانے۔ اے دھرمسال جیڑھی ہے؟ دھرمسال ہئی۔ اچھا، اتھاں اوندی عبادت شبادت کریندے ہن؟ آپ کریندے ہن۔ نہیں، تہاݙے کٹھے کھاندے ہن؟ نہ۔ تساں کھا گھندے ہاوے؟ اساں تاں یار بس ہݨ کے کروں، بکھ جو مردے ہاسے، اساں تاں کھاندے ہاسے، ڳالھ کراں کھری۔ اچھا، تساں کھا گھندے ہاوے؟ او نہ کھاندے۔ او نہ کھاندے۔ ہاں۔ اچھا۔ نہیں، تہاکوں ارمان جو مان لڳا سہی انہاں دا؟ ارمان؟ ہاں۔ سنگتاں جو ہن، ارمان نہ لڳا۔ ہائے، ہائے۔ ہاں۔ یعنی تہاݙا دل آہدا اے ودے رہوے۔ ودے رہوے۔ اچھا۔ سانوں شاہیاں ماہیاں دا کیا پتہ، اساں تاں آہدے سنگتی ودے رہوے۔ اگر کوئی ہݨ انہاں دے ودا ہووے کوئی بزرگ انہاں دا، ہاں۔ او آن کے تہاکوں ملے، ہاں۔ تاں کیویں دل روح منگدا ہے؟ دل کیوں نہیں ملدا؟ ساݙا واقف ہووے، اݨ واقف نہ ہووے۔ نہیں، واقف لامحالہ تو، تساں جیندے ٻیٹھے ہو تو انہاں دی تو، ہاں، کوئی ہووے، ٻیٹھا ہووے۔ صحیح صدقہ۔ ہو سڳدے۔ ہووے۔ ڄݨے جیڑھے لوے ڳبھرو ہن نا، ہاں۔ او پٹی آلے لوچا، سندوکا، ہاں۔ او مطلب ہے ڳبھرو ہن ݙاڈھے۔ اس دور وچ۔ ہاں۔ او تہاں نال کشتی ششتی بھڑدے ہن یعنی کہ؟ او گسنی نہ پیندے ہن، گسنی۔ اچھا۔ ہاں۔ تے پنجری دا رواج جیڑھا، پنجری دا رواج، پنجری کراڑ کوں اساں چیندی نہیں ݙٹھی، گسنی نہ پیندی ݙاڈھی ݙٹھی ہے، رڄ رڄ کے۔ اچھا۔ ہاں، رڄ رڄ کے۔ صحیح ہے۔ ہاں۔ یعنی تہاکوں انہاں دے ونڄݨ دا ڈھیگ ارمان لڳے، جی، بس، جی، ڳالھ اے، ہاں، لبھے ہاں، لبھا۔ جی۔ اچھا۔ جی۔ تے ایݙے جیڑھے توں آہدا پئے ہک کراڑ اتھاں آندا، تہاݙے کول سودے ݙیوݨ واسطے، او کی شا؟ او ہاڑھی، ہاڑھی سنارا ہا سائیں، ہا کراڑ۔ اچھا۔ او اے کم کریندا سناراں آلا، چیلکاں، بندے، اوراں پراں، او وت بلا سامان چا کے آندا۔ زیور بݨا کے آندا۔ 8، 8، 10، 10 ݙیہاڑے ساݙے کول ٹکدا۔ کس تے آندا؟ اوندی ݙاچیاں تے۔ ݙاچیاں تے۔ اس ویلے زناور ݙاچی تے چڑھ کے آندے ہن، مطلب پاکھڑے ہوندے ہن۔ اچھا، او آہدی تاں آوے، تہاکوں ݙے ونڄے۔ آ کے ٻاہندا، دیرا لیندا، ویچیندا ہا سائیں۔ اچھا۔ تے ادھار شدھار کریندے ہن تہاݙے نال؟ ادھار ایویں ہے، ڳاہݨیاں دا کریندے ہن، باقی اونجی دکانداری دا تے ڈھیر کریندے ہن شودے۔ نہیں، ولا اوہے اوریجنل گھندے ہن، اصل پیسے ولا گھندے ہن یا منافع گھندے ہن؟ نہ، نہ، اے ہک پڳ ڳاہݨ آئی جیڑھی ہݨ لڳی ودی۔ اے رولا کو نہ ہئی؟ نہ۔ کوئی ہا تاں ٹکا روپیا ہا۔ اچھا، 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 ہاں، اچھا۔ یعنی اے رولے کو نہ ہے؟ اے کو نہ ہے؟ اچھا۔ ہاں۔ یعنی اوں ویلے اے مسلمان اتھاں امیر ہن یا کراڑ امیر ہن؟ کراڑ امیر ہن۔ اچھا۔ ہاں، نہ، ڄٹ کوئی نہ۔ تے اے زمینداری کریندے ہن کراڑ یا بس اے لوگ کاروبار کریندے ہن؟ کھوہ ہن اپݨے، واہیاں واہندے ہن، ٻیلی رکھدے ہن، اپݨے کھوہ بݨائے، اے نائی کھوہ انہاں دا پئے، اے نواں کوٹ ادھا نہ انہاں دا، کراڑاں دا۔ اچھا۔ ہاں۔ تے ٻئیاں انہاں دیاں زمیناں کتھاں ہن؟ فتح پور شہر اچ ہن؟ فتح پور شہر، اتھاں مطلب اے فتح پٹی اچ ہن، انہاں دی زمیناں کتھاں ہی نہ ہن، نہیں صحیح۔ اچھا۔ ہاں۔ منکیرے ہی ہن؟ منکیرا تاں ادھا انہاں دا، یکا انہاں دا۔ اچھا۔ با ملکاں سوا۔ اچھا، انہاں نے اگر شادیاں خوشیاں تھیویں نا؟ شادیاں خوشیاں ایویں ہن، جی۔ شادیاں خوشیاں تے گھٹ سݙیندے ہن۔ تہاکوں؟ ہاں۔ ٹھیک ہے۔ انہاں دا خدا ڄاݨے کیا قانون ہا، ساکوں، میں وچ ونڄ کے شادی نہیں بھڳتائی۔ صحیح۔ ٹھیک ہے۔ ہاں۔ ہاں، اے ڳالھ مقصد ہے، ظاہری ہے نا او، ہاں۔ جو صحیح ہے۔ بندہ جو آکھے نا، میں کوڑ بندے، میں شادی وچ ونڄ کے نہیں بھڳتا۔ ہاں، اے کراڑاں دی ݙٹھے، بھائی، گسنی نہ پیندے۔ ہاں۔ مطلب ہے، انہاں دے، مطلب ہے، دھرمسال وچ ونڄݨا، آوݨا، اوراں پراں، او تے اے دھرمسال وݙی ہے، نہیں تاں نویں کوٹ۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ ہاں۔ صحیح ہے۔ ہاں۔ تے اچھا، وت انہاں دی کوئی رسم، کوئی ریت، کوئی جھمر، کوئی تاڑی، کوئی؟ او سارا کجھ جیڑھا کریندے ہن، سارے اپݨے رنگ کریندے ہن۔ ڳاٹ کے، نہ، نہ، ڳاٹ کے وڳیندے ہن او۔ ڳاٹ کے کیا بلا ہوندی؟ ڳاٹ کے سوٹ کے ڳڈھ کے ہوندا نہیں۔ ہاں۔ جس ویلے انہاں کو مر ونڄا، آہدن جنہاں کارن کوڑ کمتاں کتھے نہیں او گھر دے، تے لیکھے والا لیکھا منگسی، جو منگسی تو دھر دے۔ اچھا۔ ہاں، او اے جیاں ڳالھیں کریندے ہن۔ صحیح ہے۔ ہاں۔ یعنی بندے چنڳے ہن۔ چنڳے۔ اچھا۔ چلو۔